So, tha sinn air coimhead bhidio aig Conchúr a thàinig thugainn às dèidh an co-labhairt aig an robh sinn an t-seachdain sa chaidh. Agus bha cuid agaibh aig an deasbad às dèidh làimh, a' bruidhinn. Agus tha sinn dìreach a' dol a chlàradh na beachdan a bh' agaibh. Agus tha sinn uile ann am buidheann ùr air an taobh siar, dìreach airson an taobh siar dhen Eilean Leòdhais. Agus sinn air a bhith a' coinneachadh mu dheidhinn a' chuspair seo, an leabhar aig Conchúr Ó Giollagáin, The Gaelic Crisis in the Vernacular Community. Creidsinn gu bheil, bha sinn a' coinneachadh chan eil buileach bliadhna, ach chan eil sinn a' faicinn tòrr adhartas a' tachairt anns a' choimhearsnachd, no còmhradh leis a' choimhearsnachd. Agus bha sibh a' bruidhinn air sin aig an deasbad, gu h-àraid a thaobh an democracy agus fianais, gu bheil Bòrd na Gàidhlig ag ràdh gu bheil iad air a bhith a' bruidhinn ris a' choimhearsnachd, ach chan eil sinn a' faicinn fianais dearbhadh sam bith an sin. Agus tha an leabhar seo, tha e gu math concrete, a thaobh data, agus tha Conchúr Ó Giollagáin, tha e a' faighneachd gum bi còmhradh sam bith ceangailte ri fianais gu bheil còmhradh air a bhith ann le coimhearsnachd. Agus tha cuid air a bhith aig coinneamhan, tha Catrìona Chaimbeul air a bhith aig coinneamhan, ministerial summits. An canadh tu fhèin, Chatrìona, gu bheil, gu robh guth vernacular Gael, Gàidheal bho thùs ann an sin? Chan eil mi a' smaoineachadh gu robh. Bha Gàidheil aig na coinneamhan, ach bha iad a' riochdachadh buidhnean fa leth, coltach ri Fèisean nan Gàidheal, no CnaG, no Bòrd na Gàidhlig, no ùghdarrasan ionadail, agus cuideachd na h-oilthighean. Agus 's e faireachdainn a bh' agamsa gu bheil, agus Bòrd na Gàidhlig fhèin, gu bheil a h-uile buidheann a tha sin, tha iad a' dèanamh an dìcheall. Agus tha mi a' smaoineachadh, luchd-poileataigs cuideachd a bha an làthair bho gach pàrtaidh, gu bheil deagh rùn aig a' chuid as motha thugainn agus gu bheil iad airson gum bi piseach air a' Ghàidhlig. Ach 's e rud nach eil iad a' tuigs', gu bheil sinne mar Ghàidheil, mar dhaoine, ann. Agus thairis air na ceudan de bhliadhnaichean, tha daoine bho a-muigh air a bhith a' dèanamh rudan oirnn agus a' dèanamh rudan air ar son, ach chan eil sinne air a bhith a' riaghladh càil sinn fhìn. Agus sin far a bheil democracy a' tighinn a-steach, agus mu dheireadh thall, tha sinne ag iarraidh, agus 's e an leabhar, an Gaelic Crisis, a sheall dhuinn ann am mòran dhòighean, ged a tha a h-uile buidheann 's a h-uile neach-poileataigs 's a h-uile neach-acadaimig a tha sin ag obair a thaobh na Gàidhlig agus a' feuchainn ri piseach a thoirt air suidheachadh na Gàidhlig, chan eil e idir, idir air a bhith ag obair, agus gum feum sinn a-nis slighe ùr a ghabhail, agus gur e an aon rud a tha air fhàgail, an aon rud as urrainn dhuinn a dhèanamh, 's e rudan a thoirt nar làmhan fhèin, agus sinn fhìn tòiseachadh a làimhseachadh dè bu chòir a dhèanamh 's a' bruidhinn am measg a chèile, am measg nan Gàidheal, a dh'fhaicinn dè tha sinne ag iarraidh, dè bu chòir a bhith a' tachairt anns na coimhearsnachdan againne. Agus gum bu chòir a h-uile buidheann, a h-uile academic, 's Bòrd na Gàidhlig, 's luchd-poileataigs a bhith a' tighinn thugainne 's a' faighneachd dè tha sibh ag iarraidh. Chan e sinne a' dol thucasan 's ag ràdh, o, tha seo a dhìth oirnn, am faigh sinn beagan notaichean ann a shin 's ann a sheo airson seo, siud 's an ath rud a dhèanamh? Gum feum sinn a-nis, gum feum modal a tha sin atharrachadh, agus chan e sinne an-còmhnaidh a' toirt taic dhaibhsan ach iadsan a' toirt taic dhuinne 's an cumhachd a bhith againne, chan ann acasan. Chan eil fhios a'm a bheil mi air sin a chur uabhasach math, ach sin an rud a bha mise a' faireachdainn às dèidh na coinneamhan. Tha an cumhachd, chan eil an cumhachd ann a sheo anns na h-eileanan, anns na bailtean beaga dùthchail far a bheil na Gàidheil fhathast beò agus fhathast ann, chan eil an cumhachd againn idir, idir, idir. Tha rudan air an dèanamh oirnn bhon an taobh a-muigh. Tha mi ag aontachadh ris an rud a tha Catrìona ag ràdh an sin. Chan eil teagamh sam bith nach eil buidhnean mar Fèis nan Gàidheal 's Comhairle nan Leabhraichean 's a h-uile buidheann eile air an t-uabhas a dhèanamh airson cultar na Gàidhlig agus airson daoine a tharraing chun na Gàidhlig. Ach chan eil coltas ann gu bheil duine a' toirt sùil air dè tha a' tachairt anns na coimhearsnachdan againne, far a bheil a' Ghàidhlig fhathast air a bruidhinn gach latha nar beatha làitheil. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil, tha, well, tha sinn air a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn, tha feum aca air slatan-tomhais eadar-dhealaichte. Chan e dìreach a bhith a' coimhead ri àireamh cò mheud leanabh a chaidh dhan sgoil-àraich, dhan sgoil, cò mheud a tha a' cleachdadh Duolingo. 'S e slat-tomhais glè mhath a tha sin airson sealltainn an ùidh a th' aig daoine sa Ghàidhlig. Ach feumaidh slatan-tomhais eadar-dhealaichte a bhith ann cuideachd. Tha sinn air faicinn tro na leabhair fianais a th' ann airson na th' ann de dhaoine aig a bheil comas an Gàidhlig a bhruidhinn, ach chan eil iad ga chleachdadh nam beatha làitheil. Agus tha diofar adhbharan ann airson sin. So 's dòcha na poileasaidhean a tha air a bhith èifeachdach anns na bailtean mhòr agus ann am feadhainn de choimhearsnachdan a tha air cuideachadh le daoine a bhith a' cleachdadh na Gàidhlig, nach eil iad sin gu bhith cho èifeachdach dhuinne agus gum feum sinn coimhead ri dòighean eadar-dhealaichte agus ionnsachadh bho chultaran eile. Ach an-dràsta, chan eil mi fhìn a' faireachdainn gu bheil, tha e mar, chan eil guth againn. Chan eil duine ag èisteachd ri ar guthan agus tha e mar, tha na poileasaidhean, 's e na h-aon poileasaidhean a tha a' dol, cha chuala mi fhathast duine ag ràdh gun robh iad air coimhead ri seo ann an dòigh eadar-dhealaichte agus a' smaoineachadh, feumaidh sinn rudan eadar-dhealaichte a dhèanamh an seo. Feumaidh sinn coimhead ri seo ann an dòigh diofraichte agus a' smaoineachadh air taic a thoirt dha na coimhearsnachdan agus a' Ghàidhlig a dhìon. Airson 's e sin aon de na trioblaidean a th' againn. Tha iomadach duine sa choimhearsnachd againn aig a bheil Gàidhlig, ach chan eil iad a' faighinn cothrom a' Ghàidhlig a chleachdadh tric. Agus, a Mhagaidh, tha thusa air a bhith gu math trang ann a' dèanamh rudan anns a' choimhearsnachd, glè thric às aonais sgillin airgid. Carson a tha sin? Carson nach eil thu a' faighinn barrachd taic? Son chanainn fhìn gum faodadh iad a h-uile sgillin a thoirt dhut agus bidh fios agad ciamar a dhèanadh tu e. Rud a bha Christine ag ràdh an siud mu dheidhinn a bhith gun ghuth. Tha mise air a bhith ag obair anns a' choimhearsnachd agus bidh mi a' cur air adhart tachartasan anns a' Ghàidhlig. Agus gu saor-thoileach, gu math tric. Agus tha cuimhn' agam, bha mi a' feuchainn ri còmhradh a dhèanamh le Bòrd na Gàidhlig, agus taic airgid, agus thàinig orm a dhol tro Alasdair Allan airson coinneamh ri Bòrd na Gàidhlig. Agus tha mi a' creids' gu bheil còig bliadhna bhon uair sin, agus a dh'aindeoin iarraidh bhon, às dèidh sin cha d' fhuair mi coinneamh fhathast leotha. Cuideachd tha mi ag obair a thaobh turasachd agus bidh mi a' dèanamh clasaichean aig inbhich a bhios ag ionnsachadh na Gàidhlig agus ag obair anns a' choimhearsnachd a thaobh na h-ealain, a' dèanamh dràma agus rannsachadh agus tachartasan. Ach tha mi mothachail gu bheil strategies a' tachairt a thaobh Plana na Gàidhlig agus gun robh coinneamhan ann agus rudan dhen t-seòrsa sin, agus cha robh mi uair sam bith a' faighinn cuireadh. Agus aon latha chaidh mi nam bhiast agus thuirt mi, "Dè bu choireach nach d' fhuair mise cuireadh chun a' choinneamh a bh' ann?" Agus thuirt iad, "O, cha robh thu anns a' cho-chomhairleachadh agus chan urrainn dhuinn a bhith a' gabhail ri do bheachdan." Tha rudan dhen t-seòrsa sin air tachairt uair no dhà. Dìreach bho chionn ghoirid, bho dheireadh na bliadhna an-uiridh, bha mi a' ruith cèilidh air-loidhne agus bhiodh muinntir nan eilean a' tighinn ann agus luchd-ionnsachaidh na Gàidhlig à meadhan na h-Alba, à Canada, agus cuideachd pàrantan le clann anns na sgoiltean Gàidhlig shìos ann am meadhan na h-Alba. Agus bha a h-uile duine a' tighinn còmhla agus mar a tha a h-uile duine a-nis a' coimhead air rud a tha eadar-ghinealachan, bha mi a' smaoineachadh gur e eisimpleir uabhasach math a bh' ann, agus gum biodh e airidh, gum biodh ùidh aig strategy cultarail nàiseanta ann an leithid de rud. Agus chuir mi a-steach airson Taic Freumhan Coimhearsnachd. Agus tha am maoineachadh sin, tha e airson projectan a tha gun tòiseachadh. Feumaidh iad a bhith air am planaigeadh agus gum bi thu a' tòiseachadh orra can dà mhìos às dèidh an t-iarrtas dùnadh. Agus chuir mi fios gu Bòrd na Gàidhlig mu dheidhinn a' chèilidh agus faighinn taic airson sin tachairt. Agus thuirt iad rium, well, ma sguireas tu dhan chèilidh an-dràsta agus gun tòisich thu air ann an dà mhìos, bheir sinn dhut cuideachadh. Nise, chan eil sin a' dèanamh ciall sam bith. Tha sinne gun ghuth, tha sinn gun ùghdarras sam bith a bhith a' cur air adhart rudan, rudan a tha ag obrachadh. Agus thèid thu cho fada sìos an t-slighe, agus às dèidh sin chan eil thu a' faighinn taic, chan eil thu a' faighinn èisteachd a bharrachd. Cuideachd, ag obair sa choimhearsnachd, tha thu an-còmhnaidh cruinneachadh dhaoine. Chan eil diofar dè an cuspair a th' ann, is feuchainn rin cumail cruinn agus a bhith a' togail a' chànain. Agus nuair a tha thu ag obair ann a shin am measg dhaoine, tha thu airson gum bi a' gluasad air adhart còmhla ri daoine eile, agus bidh mi tric a' smaoineachadh, càit a bheil an strategy? Cò tha a' coimhead ris an adhartas a tha sinn a' dèanamh? Agus mar a tha na bliadhnachan a' dol seachad, cha chreid mise gu bheil leithid de rud ann. 'S dòcha gu bheil e air pàipear, ach chan eil duine a' coimhead ri dè an t-adhartas a thathas a' dèanamh a thaobh cànan anns a' choimhearsnachd. Agus leis sin, chan eil guth againn, agus tha cruaidh-fheum againn air Urras na Gàidhlig no buidheann air choreigin far am faod sinn a bhith ag ràdh, tha seo ag obrachadh, dh'obraicheadh seo anns a' choimhearsnachd againne. Bhon is sinne a tha air a bhith ag obair gun airgead thairis air na bliadhnaichean, tha sinn air tòrr ionnsachadh. Agus tha sgilean againn, ach chan eileas a' gabhail ri na sgilean sin. Oir tha mi mothachail bho thàinig an leabhar a-mach gun robh coinneamhan air an eilean mu dheidhinn an t-slighe air adhart, agus cha d' fhuair mi cuireadh gu gin aca. Bha aon choinneamh aig Alasdair Allan, nach robh? Ach cha d' fhuair tòrr dhaoine fhèin ann, 's bha mi fhìn nam measg. Son bha mi ag obair a thaobh Gàidhlig sa choimhearsnachd an uair sin, cha robh e ceadaichte dhòmhsa a bhith a' bruidhinn air sin aig an àm sin. Tha mi a' teagasg a-nis. Chan eil, 's urrainn dhomh, tha aonadh làidir agam. Ach 's e, chan eil, ach 's e, càil seo a bh' ann, a bheil? Chan eil, 's e bha sin coinneamh a thaobh politics. 'S e bha mise a' ciallachadh coinneamh anns a' choimhearsnachd mu dheidhinn a' choimhearsnachd, agus dè bha sinn a' dol a dhèanamh mu dheidhinn staing na Gàidhlig. Agus bha mi a-raoir fhèin, bha mi ag ràdh, well, 's dòcha gum bu chòir dhomh rudeigin a chur dhan phàipear ag ràdh, cò a-nis a tha a' dol a ghluasad air adhart leis na molaidhean a th' anns an leabhar? A bheil coinneamh gu bhith againn? Nise, tha crowd againn air litrichean a chur gu, aig ìre gu math àrd anns an riaghaltas. Agus chan eil càil air tighinn air ais ach, well, tha sinn air bruidhinn ris a' choimhearsnachd. Na ministerial summits, tha daoine aig a bheil Gàidhlig bho thùs, agus mar a tha Catrìona ag ràdh, tha iadsan ceangailte ri buidhnean, tha iad pàighte aig an riaghaltas, aig Bòrd na Gàidhlig, so chan eil iad a' dol a bhruidhinn son coimhearsnachd. An canadh sinn gu bheil duine sam bith ag èisteachd rinn ma tha na litrichean a tha a' tighinn air ais thugainn ag ràdh, well, tha cuid eile dhen bheachd nach eil seo freagarrach dhuibh? Agus, ach chan eil iad ag innse cò. Càit a bheil an fhianais sin, a bheil sinn a' smaoineachadh gu bheil e ann? Agus ciamar, aig ìre gu math bunaiteach, mus ruig sinn fiù 's ìre far a bheil sinn a' bruidhinn air Urras, agus an rud a tha sin a' ciallachadh. An e comann, an e aonadh a th' ann, no an e, dè seòrsa rud a th' ann dhuinn? Nach eil feum againn air còmhradh mòr fada nas motha, mar seanadh no rudeigin mar sin anns a' choimhearsnachd? Agus an riaghaltas fhèin a bhith a' coimhead ris a h-uile sian ceangailte ris a' Ghàidhlig ann a sheo? Ach nuair a tha sinn a' faighneachd, chan eil tòrr èisteachd againn bho dhuine sam bith. Cò aig a tha na cumhachdan? An e civil servants? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil dìth-tuigse air dìth-misneachd. Fhios agad, gur e aon de na h-adhbharan a tha an staing seo againn, tha ceudan de bhliadhnaichean air a bhith againn far a bheil daoine a tha a' bruidhinn agus a' cleachdadh a' Ghàidhlig air an cur sìos, agus chan urrainn dhut sin a chur ceart ann am bliadhna no dhà no ann am project an trì mìosan. Ach sin rud a tha air a bhith a' cur iongnadh orm thairis air na bliadhnaichean, na daoine a tha a' tighinn chun a' Ghàidhlig, ag ionnsachadh na Gàidhlig. Tha ùidh aca ann, tha iad misneachail mu dheidhinn a bhith ga bruidhinn, Ach 's e a tha sinne a' faicinn, na daoine a tha fileanta sa Ghàidhlig, agus chan eil iad a' faicinn cho luachmhor 's a tha an cultar agus an cànan aca. Agus tha e a' dol a thoirt ùine a' cur car air sin agus a' ceartachadh, airson 's e, chan e obair bliadhna no 10 bliadhna, 's e obair ceudan de bhliadhnaichean a tha sin. Agus a bheil pàirt dhen sin air a bhith a' tighinn bho daoine an lùib na Gàidhlig, bho sociolinguists, bhon riaghaltas, an cur sìos air Gàidhlig na h-eilean, no air Gàidheil, ag ràdh, well, nach eil sibh, chan eil sibh fhèin a' dèanamh gu leòr? Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil, ach 's e, well, tha mi a' smaoineachadh gu bheil, tha tòrr dhe na daoine a tha a' cruthachadh na poileasaidhean, tha iad dìreach ga fhaicinn mar feumaidh sinn poileasaidh airson a' Ghàidhlig, 's chan eil iad a' faicinn gu bheil diofar phoileasaidhean gu bhith freagarrach airson diofar shuidheachaidhean. Agus gun teagamh, tha iad ann an àiteachan man Glaschu 's Dùn Èideann 's Inbhir Nis. Chan eil iad anns na h-eileanan, ged a tha iad a' beachdachadh air. 'S ann air na h-eileanan a tha an rannsachadh seo, agus tha daoine bho air falbh nach eil eòlach oirnn idir a' beachdachadh air mar is còir dhuinn rudan a dhèanamh. 'S e aon cheist a bh' agam, an robh fhios aig daoine mar Bòrd na Gàidhlig agus riaghaltas gun robh an cànan ann an staing? An e naidheachd a bha seo dhaibh? Chan e naidheachd a bh' ann dhuinne, ach an e naidheachd a bh' ann dhan an riaghaltas a tha a' toirt seachad an airgid, gun robh sinn, gun robh e cho duilich, gun robh suidheachadh cho duilich 's a tha? Chan eil fhios. Tha mi a' smaoineachadh gun robh tòrr rannsachadh ann, agus seo am fear mu dheireadh, a bha ag ràdh gun tachradh seo. Bha muinntir Sabhal Mòr Ostaig ag ràdh 10 bliadhna air ais, agus ach cha robh molaidhean ann airson adhartas, agus cha robh an tuigse ann nach e an coire againne a th' ann gu bheil sinn anns an t-suidheachadh seo. Tha iomadach adhbhar air a shon, chanainn fhìn. Agus saoilidh mi gun robh an tuigse ann, ach gur e seo a' chiad uair a tha moladh ann airson na Gàidheil bho thùs iad fhèin a dhol, a bhith a' coinneachadh agus a bhith ag ullachadh na beachdan 's na manifestos agus na h-iarrtasan againn fhìn, dìreach mar a tha Comann nam Pàrant a' falbh, ma tha iad ag iarraidh sgoil Ghàidhlig. Tha iadsan a' dèanamh tòrr, agus gum b' urrainn dhuinne an aon rud a dhèanamh, a bhith a' bruidhinn ri Bòrd na Gàidhlig 's ris na comhairlean. Chan eil, cha robh duine sam bith ag ràdh gum bu chòir rud mar seo a bhith ann thuige seo. Agus tha tòrr a' dol na aghaidh, gu math làidir nuair a thàinig an leabhar a-mach an toiseach, agus tòrr daoine a bha an lùib na Gàidhlig agus a' cruthachadh poileasaidhean agus planaichean. So, tha sinn, tha againn fhìn ri bhith a' strì bho suidheachadh far nach eil cumhachdan sam bith againn, agus far nach eil èisteachd, glè thric. Mar a tha mi ag ràdh, tha sinn air a bhith a' sgrìobhadh litrichean, agus chan eil a' freagairt ach oifigearan nach eil a' bruidhinn Gàidhlig, 's nach eil a' tuigsinn ann an dòigh sam bith. Is mar sin, chanainn fhìn gu bheil feum air còmhradh fada nas motha, agus fada nas fharsaing, a' ceasnachadh a h-uile càil. Chan e dìreach gabhail ris gu bheil, gur e bloigh an siud 's an seo a bhiodh feumail. Chan eil an siostam a th' ann ag obair. Tha e ag obair dha Alba air fad, 's tha mi fhìn air a bhith ag obair na lùib, 's tha e ag obair dha Alba, ach chan eil e ag obair dhuinne. 'S e an aon rud a chanainn, 's e, tha 15 bliadhna air a bhith aig an riaghaltas againn an-dràsta le taic thar-phàrtaidh airson a' Ghàidhlig, agus cha tàinig ach crìonadh air a' chànan an seo. Agus tha sin ag innse dhòmhsa nach do dh'èist iad ri na coimhearsnachdan, nach do dh'fhaighnich iad air na coimhearsnachdan seo idir dè an dòigh air adhart a b' fheàrr. A bheil fhios agad, chan eil adhbhar sam bith ann airson a' chrìonadh a thachair, ma tha taic thar-phàrtaidh air a bhith ann thairis air na bliadhnaichean. 'S e dìreach nach do bhodraig iad. 'S e sin a tha mise a' faireachdainn co-dhiù, agus, a bheil fhios agad, chuir sinn uile litir chun riaghaltas agus thàinig cha mhòr an aon fhreagairt air ais dhan a h-uile duine againn. Agus tha sin a' sealltainn dhòmhsa nach eil iad a' tuigsinn coimhearsnachd anns an aon dòigh 's a tha sinn fhìn. 'S e, cha robh iad a' tuigsinn gu robh sinn a' dol a bhruidhinn mu dheidhinn sin, agus tha iad a' smaoineachadh, 'S e thuirt iad, tha sinn air èisteachd ribh. Agus tha iad a' smaoineachadh air sgàth 's gun do dh'èist iad rinn aon turas gur e sin e, sin e dèanta, agus nach fheum iad a bhith a' dèiligeadh rinn idir a-nis. 'S e sin am faireachdainn a th' agamsa co-dhiù. Chan eil iad a' tuigsinn gur e buidheann feumail agus cumhachdail a th' annainn a thaobh cànan, 's dòcha. Gu bheil iad a' faicinn gu bheil, 's dòcha, CnaG co-ionann ann an dòigh air choireigin leis na Gàidheil bho thùs air fad. Chan eil iad a' tuigsinn a' chumhachd a tha an lùib coimhearsnachdan làidir. 'S càit am biodh Gàidhlig na h-Alba às aonais na Gàidheil bho thùs? Uill, sin an rud. Foghlam? Foghlam, càil sam bith? Aidh, ma bhàsaicheas a' Ghàidhlig anns na coimhearsnachdan tùsanach, tha a' Ghàidhlig mar chànan caillte, agus an t-adhartas a chaidh a dhèanamh ann an sgìrean eile, tha e gun fheum. Agus sin as coireach gu bheil mise a' faireachdainn gur e an rud as ciallaiche gum bi, bheil fhios agad, ro-innleachd fa leth, no ro-innleachdan eadar-dhealaichte airson coimhearsnachdan a tha ag ionnsachadh agus coimhearsnachdan, na coimhearsnachdan againn fhìn. Agus tha am modal sin aig Àrd-Ollamh Ó Giollagáin, far a bheil e a' bruidhinn air a' participatory model a tha seo, ach cuideachd integration uair air choireigin, airson gum bi a h-uile duine còmhla, ach gu bheil feum air rud air leth dha na Gàidheil bho thùs, anns na h-eileanan gu h-àraid. Agus cuideachd 's dòcha diaspora againn, a tha air feadh an t-saoghail, chan ann dìreach ann an Alba. Dè ur beachd air sin, air a' mhodal seo? 'S bith an e urras no comann no aonadh a bhios againn air, am modal seo far am bi daoine, baill againn, gum bi sinn a' bhòtadh air an son, gum bi guth acasan aig a' bhòrd. An canadh sibhse gun dèanadh sin feum, dìreach son toiseach-tòiseachaidh, son gum b' urrainn an uair sin a bhith a' slaodadh na dh'fheumadh tighinn dhan choimhearsnachd? Uill, tha mise a' smaoineachadh gun dèanadh e feum mòr co-dhiù, bhon saoilidh mi gu bheil dìth-thuigse air tìr-mòr. Tha iad a' smaoineachadh gu bheil a h-uile duine ann an Alba an aon rud, 's dòcha. Agus an e sin an rud a tha iad ag iarraidh? 'S dòcha gur e. Agus ann an dòigh tha a h-uile duine co-ionann, ach chan eil a h-uile duine againn an aon rud, chan eil an aon dualchas againn. 'S tha dualchas gu math eadar-dhealaichte againne mar Ghàidheil anns na h-eileanan. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil an leabhar a' sealltainn sin, ach cuideachd gu bheil iad 's dòcha a' tòiseachadh a-nis a' mothachadh bhon a tha sinn air a bhith a' cur litrichean, 's tha sinn air a bhith a' bruidhinn a-mach. Agus 's dòcha gu bheil iad a' dol, o, cò na daoine seo às na h-eileanan, 's iad ag iarraidh rudan dhaibh fhèin? Ach tha na h-eileanan, chan e a-mhàin a' Ghàidhlig agus an cultar, ach tha na h-eileanan air a bhith a' dol bàs airson na ceudan de bhliadhnaichean. Tha an àireamh sluaigh a' tuiteam. An-diugh tha sluagh ùr a' tighinn a-steach gu mòr, agus ma chumas a h-uile càil sin a' dol, bidh na h-eileanan agus na daoine a tha a' fuireach anns na h-eileanan an aon rud ris a h-uile duine eile air tìr-mòr, ach fhathast, fhad 's a tha cultar againn, fhad 's a tha cànan againn, tha mise a' smaoineachadh gum biodh e, chan e a-mhàin gum biodh e an rud as miosa a dh'fhaodadh tachairt dhuinne mura cùm an cultar againn a' dol, ach cuideachd airson Alba air fad. fad. Chan eil e an àite sam bith eile ach ann an sheo. Ma chailleas Alba seo, tha e truagh, truagh dha rìreabh. Agus mar a thuirt Calum, tha iad air a bhith a' feuchainn rudan airson 15 bliadhna, 's bha iad a' feuchainn grunn rudan ron a sin leis an HIDB 's HIE 's a h-uile buidheann eile a bh' aca. Agus nach eil thìde a-nise, dè am feagal a th' orra? Carson nach fhaod sinn urras a bhith againn dhuinn fhìn, agus beagan cumhachd agus beagan democracy a bhith againn dhuinn fhìn? Tha iad air a h-uile càil eile fheuchainn, agus tha mise a' smaoineachadh a-nise gur e sin an aon rud a th' air fhàgail, agus 's dòcha gun dèan e diofar mòr, mòr nam faigheadh sinn cumhachd agus airgead dhuinn fhìn, airson sinne a roinn a-mach mar a tha sinne a' smaoineachadh a bhiodh feumail. Nis, carson a tha thu a' faireachdainn, an dèidh faisg air bliadhna bhon a thàinig an leabhar seo a-mach, nach eil sin ann? Am feum... Carson a dh'fheumas sinn a bhith a' strì agus an leabhar seo ann ag innse an suidheachadh anns a bheil sinn, agus a' tabhachd modal airson dòigh air adhart, nach eil a' dèanamh cron sam bith air Gàidhlig anns a' chòrr de dh'Alba, nach eil a' dol an aghaidh, fhios agad, Bòrd na Gàidhlig a bhith ann. Tha e mu dheidhinn a bhith a' tighinn còmhla aig an t-siathamh ceum, saoilidh mi, tha sia ceumannan gu ruig sinn an ìre sin. A bheil sibh a' faireachdainn gu bheil na cumhachdan anns an àite cheàrr, 's dòcha aig oifigearan an riaghaltais, an àite ministearan, an àite Bòrd na Gàidhlig, ach nach iad a tha os cionn Gàidhlig, ach daoine nach eil sinn eòlach air idir? 'S dòcha gu bheil, tha mi a' smaoineachadh airson cumhachd a thoirt dhuinne, feumaidh daoine eile beagan cumhachd a leigeil às, agus chan eil sin furasta dhaibh, aon uair 's gu bheil cumhachd agad. Agus tha mi a' smaoineachadh cuideachd gu bheil rud beag dhen nòs smaoineachaidh colonial ann an dòigh a' tighinn a-steach. Agus nach e na Gàidheil, 's dòcha, a' chiad, am measg a' chiad colonaidhean a bh' aca? Agus tòrr dha na rudan a thachair dhuinne mar Ghàidheil, thachair e ann an àiteachan eile san t-saoghal, anns an Ìmpireachd aig Breatann. Agus ged a tha sin air falbh o chionn fhada, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil e air falbh a-mach à cinn dhaoine. Is dìreach mar a tha e duilich, tha sinn a' cluinntinn na làithean seo tòrr mu dheidhinn racism ann am Breatann, agus ged a tha daoine a' smaoineachadh gu bheil iad a' coimhead ris a h-uile duine san aon dòigh, Tha e duilich rud a tha air a bhith ann an institutions is ann an cinn dhaoine son na ceudan de bhliadhnaichean a thoirt às. Agus tha an gràin sin mu dheidhinn na Gàidheil air a bhith ann cuideachd, gur e daoine a th' annainn a tha leisg is dìreach beò air subsidies is gum bi sinn an-còmhnaidh ag òl. Tha tòrr, fhios agad, droch rudan mar sin a' dol timcheall, 's tha fhathast ann an cinn dhaoine. Is ann an dòigh tha, mar a tha iad a' coimhead rinn, carson a tha sibhse ag iarraidh cumhachd? Nach eil sinn a' dèanamh a h-uile càil dhuibh? 'S nach eil, nach eil a h-uile buidheann, Bòrd na Gàidhlig? Carson a tha sibh airson cumhachd a thoirt air falbh bhuainne is a chur nur làmhan fhèin? Chan eil daoine a' tuigsinn, tha mise, tha e duilich faicinn carson nach eil iad airson an cumhachd a thoirt dhuinn, ach saoilidh mi gu bheil tòrr eachdraidh ann, a bharrachd air nithean eile. 'S e tha neònach mu dheidhinn an suidheachadh a th' againn an-dràsta, 's e tha cho beag de dh'obraichean anns an eilean far am feum Gàidhlig a bhith agad. Ach tha an òigridh againne a' faighinn obair air tìr-mòr, ag obair anns na meadhanan, ag obair anns na sgoiltean, oilthighean, agus 's e rud luachmhor a th' ann gu bheil iad fileanta sa Ghàidhlig. Ach chan urrainn dhaibh fuireach anns a' choimhearsnachd aca fhèin. Agus tha trioblaidean eile againn anns a' choimhearsnachd a thaobh obraichean agus taigheadais, ach 's e rud neònach a th' ann gur e an rud a tha sinne a' feuchainn a chumail anns a' choimhearsnachd againn, 's e sin, tha an òigridh againn, feumaidh iad falbh, agus tha an coimhearsnachd an uair sin a' call a-mach airson chan eil cothrom ann dhaibh tilleadh. Chan eil càil sam bith ceàrr air daoine a bhith a' fàgail an dachaigh 's a' dol a dh'fhaicinn an t-saoghail mòr a-muigh an sin, ach chan eil cothrom ann tilleadh. Agus tha Alba air fad, cha dèanadh e a' chùis às aonais an òigridh sin, nuair a tha iad a' dol a theagasg, agus tha ag obair còmhla ri clann, a' toirt Gàidhlig seachad, ach tha iad a' sùileachadh oirnn a bhith a' toirt seachad a' Ghàidhlig a tha sin, agus a' dèanamh oidhirp mhòr gun a bhith a' cumail sùil oirnn fhìn cuideachd. Agus tha e ceart gu leòr cumhachdan a bhith aig a h-uile duine air fad, ach tha cumhachdan againn cuideachd, agus feumalachdan. Agus tha e doirbh dhomh fhìn a thuigsinn carson nach eil sin air a thuigs'. Ma 's e national asset a th' aca air Gàidhlig, agus chanainn gum faodadh e a bhith na asset dhuinne. Airson tha Gàidhlig againn mar-thà. Cha leig sinn a leas ionnsachadh. Tha i againn. Agus ma tha turasaich, 's e Gàidheil bho thùs às na h-Eileanan a tha iad ag iarraidh coinneachadh, tha iad ag iarraidh leasanan fhaighinn bhuainn. Agus chan eil mi fhìn a' tuigs' carson nach urrainn dhuinn sin a dhèanamh an seo. Airson 's e obair a bhiodh sin, agus an àite a bhith dìreach nar searbhantan tòrr dhen tìde don chòrr de dh'Alba. Tha a h-uile duine air sguir a bhruidhinn a-nis. A bheil càil aig Magaidh? Tha Magaidh a' coimhead gu math trang an sin. A bheil an còrr agadsa ri ràdh? Bha mi dìreach a' dol a thogail air rud a thuirt Christine ann an shiud. Tha, an e naidheachd a bha seo dhan riaghaltas no dha Bòrd na Gàidhlig? Bha an rannsachadh a chaidh a dhèanamh ann an Siabost o chionn 10 bliadhna, agus chaidh sin a chleith. Nise, nam biodh sin air a dhol a-mach, 's dòcha gum biodh daoine air smaoineachadh agus air rudeigin a chur air adhart, ach tha cothrom againn a-nis a-rithist. Seo an ath roghainn, seo an ath roghainn, an leabhar Gaelic Crisis. Agus gu mì-fhortanach, tha cuid de na ceannardan anns a' choimhearsnachd, mar a bha Catrìona a' bruidhinn air rudeigin mu dheidhinn buaidh colonialism, tha, chan eil iad ag iarraidh seo a chluinntinn. Chan eil iad airson a bhith ag ràdh, bruidhinn eadhon air, gu bheil an cànan a' bàsachadh. Agus sin, tha mi a' smaoineachadh, an trioblaid as motha a th' againn anns a' choimhearsnachd ann an sheo, gu bheileas, "Ò, na can càil, na can càil, na leig ort guth." Tha sin uabhasach duilich. Bidh sin uabhasach duilich faighinn timcheall air. Agus cuideachd, bha mi a' smaoineachadh cho luachmhor agus a tha an dualchas. Bhon a bha sibh ag ràdh ann an shin, agus a h-uile luchd-ionnsachaidh air feadh an t-saoghail, tha iadsan ag iarraidh sgòid dhan an dualchas a th' againne an cois a' chànain. Agus tha, 's e, tha e gu math cugallach. Tha tòrr iarrtas thall an siud, agus 's e glè bheag dheth a th' ann an sheo. Agus 's e dè mar a tha sinn a' dol a thoirt adhartas air a' chànan aig ìre a' choimhearsnachd, no ga neartachadh. Agus 's e sin, 's e sin an trioblaid mhòr. Tha, chan ann a-mhàin dha na daoine air feadh an t-saoghail a tha ag iarraidh beagan dhen an dualchas againn, tha na daoine a tha a' tighinn a-steach a dh'fhuireach air an eilean cuideachd. Tha mi mothachail gu bheil ùidh acasan ann, agus uaireannan tha e falaichte, nach eil sinn a' cur an dualchas a-mach air beulaibh dhaoine tric gu leòr. Bha mi a' bruidhinn ri pàrant an oidhche eile, agus tha i ag ionnsachadh na Gàidhlig. Agus bha i ag ràdh, tha e a' còrdadh rithe gu bheil a' chlann aice ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, ach chuir e iongnadh mòr oirre nach robh duine ann ris am bruidhneadh i. Agus tha i ag ionnsachadh air clasaichean air-loidhne, agus tha fhios agam gu bheil suidheachadh againn an-dràsta le Covid, ach bha ise an dùil gum biodh daoine ann air taobh a-muigh na sgoile ris am bruidhneadh i, ris am b' urrainn dhan a' chlann bruidhinn. Agus bha i ag ràdh gun robh i a' faighinn seo cho duilich a thuigs', nach robh coimhearsnachd làidir co-cheangailte ris an sgoil. Ach cuideachd, bha sinn, fhios agad, ma tha thu ann an Steòrnabhagh is a' bruidhinn Gàidhlig, canaidh daoine, fhios agad, rinn, "Sguir bruidhinn Gàidhlig." Canaidh daoine gu bheil e racist a bhith a' bruidhinn Gàidhlig. Agus, fhios agad, feumaidh sinn a bhith ann an suidheachadh far am bi daoine cinnteach gur e seo a' Ghàidhealtachd. Agus tha mi a' smaoineachadh gun èirich tòrr bhon a sin. Ma tha iad a' tuigsinn gu bheil Gàidheil, coimhearsnachd bho thùs, ann an sheo, agus gum faod sinn a bhith a' bruidhinn Gàidhlig, agus gum faod sinn a bhith ag ràdh gur e Gàidheil bho thùs a th' annainn, agus gum bi e cuideachail nan gabhadh Alba ri sin, a bhith a' tuigsinn gu bheil rud a bharrachd ann. Is beag an t-iongnadh nach eil misneachd anns na coimhearsnachdan seo, leis an eachdraidh a th' againn, ach cuideachd an latha sa bheil sinn a-nis. Tha sinn fhathast, chan eil sinn a' faighinn èisteachd. Agus chan eil e a' cur iongnadh sam bith orm nach eil misneachd, uill, misneachd aig an luchd-ionnsachaidh, ach nach eil aig na daoine aig a bheil ceangal ris a' chultar. Airson chan eil iad a' toirt èisteachd dhuinn fhathast. Glè mhath. Tha mi a' creidsinn gu bheil sin gu leòr airson aon feasgar. Feumaidh mise a dhol air ais a theagasg luchd-ionnsachaidh a-nis, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil a h-uile duine eile trang cuideachd. So an can sinn tìoraidh airson an-diugh. 'S dòcha gun coinnich sinn a-rithist an ath sheachdain airson beagan còmhradh eile nas doimhne air feadhainn de na cuspairean seo.